ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱤᱱᱤᱰᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ 190 ᱡᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱮᱥᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ 120 ᱡᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱚᱠᱷᱢᱤᱱᱟᱨᱟᱭᱚᱬ ᱦᱟᱭ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱮᱱᱫᱩᱡᱤᱭᱟᱬᱤ ᱨᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱮᱭᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ, ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱟᱦᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱛᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱥᱲᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱟᱥᱲᱟ ᱵᱩᱨᱩᱰᱤ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱱᱴᱚᱨ ᱮᱠᱡᱟᱢ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱞ.ᱮᱱ. ᱦᱟᱭ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱮᱱᱫᱩᱡᱤᱭᱟᱬᱤ ᱨᱮ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱪᱮᱛ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱥᱣᱚᱱᱟᱛᱷ ᱴᱩᱰᱩ, ᱥᱮᱱᱴᱚᱨ ᱥᱠᱳᱣᱟᱰ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱩᱫᱚᱭᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱰᱮᱯᱩᱴᱤ ᱥᱩᱯᱟᱨᱤᱱᱴᱮᱱᱰᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚᱨᱩᱬᱟᱠᱚᱨ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱢ.ᱮᱞ.ᱤ. ᱴᱤᱪᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱞᱟᱞᱢᱳᱦᱚᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱫᱟᱥ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱡᱷᱟᱱᱚᱢᱚᱬᱤ ᱢᱟᱨᱰᱤ, ᱜᱩᱨᱩᱨᱟᱱᱤ ᱴᱩᱰᱩ, ᱢᱟᱞᱚᱛᱤ ᱢᱟᱨᱰᱤ, ᱚᱱᱚᱱᱛᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱞᱚᱭᱟᱨ, ᱦᱟᱭᱟᱨ, ᱢᱮᱴᱨᱤᱠ, ᱯᱞᱟᱥ 2 ᱟᱨ ᱯᱞᱟᱥ 3 ᱨᱮ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱱᱴᱚᱨ ᱨᱮ 190 ᱵᱤᱱᱤᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱞᱚᱭᱟᱨ, ᱦᱟᱭᱟᱨ, ᱢᱮᱴᱨᱤᱠ ᱟᱨ ᱯᱞᱟᱥ 2, ᱯᱞᱟᱥ 3 ᱥᱴᱟᱱᱰᱟᱨᱰ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱢᱟᱦᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱛᱮᱫ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱢ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱵᱤᱛᱟ ᱴᱩᱰᱩ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ? ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱵᱩᱨᱩᱰᱤ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱮᱱᱫᱩᱡᱤᱭᱟᱬᱤ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱯᱮ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱴᱟᱱᱰᱟᱨᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱵᱤᱱ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ? ᱦᱟᱭᱟᱨ ᱥᱴᱟᱱᱰᱟᱨᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱯᱮ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ 190 ᱡᱚᱱ ᱵᱤᱱᱤᱰᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱮᱥ ᱜᱮᱞᱮ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟᱹᱱᱤᱡ ᱫᱩᱨᱜᱤ ᱢᱟᱨᱰᱤ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ? ᱥᱟᱨᱵᱤᱞ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱵᱤᱱ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱟ ᱪᱟᱱᱟᱪ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱵᱤᱱ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱴᱨᱤᱠ ᱥᱴᱟᱱᱰᱟᱨᱰ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱴᱨᱤᱠ ᱥᱴᱟᱱᱰᱟᱨᱰ ᱨᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱰᱮ 190 ᱡᱚᱱ ᱵᱤᱱᱤᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱞᱮ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱚ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱷᱤᱨᱚᱛ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱮᱠᱡᱟᱢ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱞ.ᱮᱱ. ᱦᱟᱭ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱮᱱᱫᱩᱡᱤᱭᱟᱬᱤ᱾ ᱛᱤᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱯᱮ ᱮᱢᱮᱫᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 5 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ, 7᱾ ᱚᱠᱟ ᱪᱟᱱᱟᱪ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱵᱤᱱ ᱮᱢᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱭᱟᱨ ᱥᱴᱟᱱᱰᱟᱨᱰ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱯᱮ ᱮᱢᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮ 190᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱚᱸ, ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱴᱩᱰᱮᱱᱴ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱩᱫᱚᱭᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ? ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱳᱱᱟᱨᱤ ᱯᱟᱹᱥᱤ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱮᱱᱫᱩᱡᱤᱭᱟᱬᱤ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱯ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱫᱼᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱫᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱚᱨᱤᱠᱠᱷᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ? ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱚᱭᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱞᱟᱥ 3 ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱚᱭᱟᱨ, ᱦᱟᱭᱟᱨ, ᱢᱮᱴᱨᱤᱠ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱞᱟᱥ 2, ᱯᱞᱟᱥ 3᱾ ᱟᱨ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱵᱤᱱᱤᱰᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ 190 ᱡᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱠᱚ ᱮᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱮᱥᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ 120 ᱡᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱫ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱥ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱱᱴᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱤᱱᱤᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ? ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱥ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱮᱱᱫᱩᱡᱤᱭᱟᱬᱤ ᱵᱤ.ᱳ. ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ 100 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱮᱥ ᱵᱚ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱮᱥ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱦᱚᱸ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱢᱟᱱᱮ 190 ᱡᱚᱱ ᱵᱤᱱᱤᱰᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱟᱞᱮ ᱟᱥᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ, ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱤᱥᱤᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱟᱥᱟᱭᱟ ᱱᱮᱥ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱛᱮ ᱛᱟᱹᱦᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱱᱴᱚᱨ ᱨᱮᱞᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮᱢᱞᱮᱫ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱱᱴᱚᱨ ᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱛᱩᱱ ᱟᱥᱲᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱛᱩᱱ ᱟᱥᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾